काव करे लागे रे? ए सरवैनिया, अरे काव करे लागा घरे में घुसर के तोहन? जा तोरी मेहरारू के। कहेन तनी भिनौखे चला आवा, जल्दी से धान वान काट के चला आवा जाए। अब दुपहरिया में घामे घाम होए लागत है। अब एनहन पता ना काव करे लागे, घरे में घुसर गए। अबे तनी निखरबे ना करीन दुइनो बहिनिये। अरे ए मटकी, चले जल्दी धनवा काटे, लेट होत बा। निखरत हया मटकौ कि नाय? पै जब आ जाब हम ना, तही हँसिया से तोहें बखड़ियाए देब। मटकी, ए मटकी। जा तुहूँ जैसा हया, यक्को घंटा भा नाय चाव चाव मार करे लाग्या। आ जीजा सही से मेकअप नाय करे दिहा। चल बहिनी, कौनो बात ना, तुम्हें खेतों में मेकअप वेकअप कर लियो जाए, जानिस? मटकौ, ई सज धज के बराते जाती है? हाँ? अलाय कहे धान काटे हो। देखा इनका दुइनो जनिक। सोने के झुमकी बाली पहिर के, अब पर्स टांगे निखरी है जैसे बराते जाए कहे इनके नानिक। अरे तो तैयार ना होई का वैसे, भिखमंगियन खान वैसे चली धान काटे? अरे राही बाटे जात के चार मनई देखिए तो का कहिए, वैसे चलब तो। का रे मटकी, ई बताओ, ई लाली लिपस्टिक लगाए का सज धज के के जात रे धान काटे? ए, पूरा गांव के मेहरारू जाती है वैसे धान काटे। इनका देखा दुइनो जनी का, चली हैं मेकअप करके धान काटे। अरे तो गांव भर के मेहरारू वैसे हइये तो वहाँ बदरे खान। अरे मेकअप करे लायक मुँह होय तब तो मेकअप करिए। हाँ दीदी, एकदम सही कह दिया। अरे यही गांव का एक्को मेहरारू अस हइये नाय है कि जौने रूप सकल देखे लायक होए। अरे दीदी, अपने दुइनो जनी है पूरे गांव सबसे अलग, सबसे सुंदर अपने सब आई जाना। हाँ बहिनी हाँ, सही कहते। अरे तो बड़े घर के हो अपने सब तो सुंदर तो रहा जाए। जान ले हीरोइन ओरोइन फेल है अपने सबके सामने। हाँ, तोहरे दुइनो जनी तो हौ विश्व सुंदरी, बाकी सब मेहरारू अहैं कुकुरी पूँछ। बताई, अस मेहरारू तो हम आज तक अपनी जिंदगी में नाय देखेन। अरे देखबा का, पूरी दुनिया में हमरे सबसे सुंदर केहू हइये नाय ना, का देखबा? पूरी पृथ्वी में जाना हम आइन एक सिंगल पीस है। विश्व सुंदरी लागत है। चलो अब खेतों, जब धान कटाई तब जान पइबो, चलो। काटे रहा, काटे रहा जल्दी जल्दी। काटत तो हई, और कितना जल्दी काटी? जैसे हमसे बनत बा, वैसे काटत हई। अरे चुलबुला, मैं तनी फुर्ती से काट रे, जल्दी जल्दी काट। देखत है अभी पूरा खेत परा बा काटे का। और सरवाइन हो, तनी तुहूँ हथवा तेज से चलावा। अरे कैसे काटत हया तू मजे मजे एकदम। अरे जल्दी जल्दी काटा, तोहरे सब बहुत स्लो काम करता है। ते इतना धीमे धीमे जो धान कटबा तोहे सब, तो 1 बीघा काटे में 1 महीना लगाई देबा। ये लखा, ज्यादा बोला ना जाने, तोहरे देह में ज्यादा फुर्ती होई ना, तो काटत है ना अकेले। अरे सबसे जितना बन पाए वैसे काटा जाए। बहिनी तो आराम से काटिस। हाँ दीदी, जैसे हमसे होत बा, हम तो काटत हई का बाबू? अरे मोरी माई हो, मेकअपवा हमार बह जात बा का? अरे मटका, तू मेकअप देखत हया कि धान काटे आया है? ये लखा, ज्यादा हमसे चौड़िया बोले ना, हम पे नहीं दी, हँसिया से फेंक के मारब ना, मछली उछली कट गई। इतना मेहनत से मेकअप लेके आए रहे, और मेकअप बह जात बा, उनका मजाक सूझत बा। अरे मटका, खाली मेकअप होई कह के जीबू कि खाए के ताए अन्नो चाही? कटबू ना तो काव खाबू, कटहर?